在唱歌音乐会，Makotaay儿童古谣传唱队一连演唱了《港口之歌》、《聚会所欢乐歌》等多首部落古谣。 有快乐的歌，也有思念的歌，还有难过的歌，还有一首歌在讲我们阿美族在生活的过程。 你们怎么学会我们自己Pangcah的歌？ 我们跟我们阿嬷学的。 很喜欢唱吗？ 喜欢。 为什么？ 因为我们是阿美族。音乐会在港口部落聚会所广场举行，另外也邀请长滨乡竹湖国小儿童古谣传唱队及长滨国中长古演舞社共襄盛举。 O rayray no ngiha' nara, coli to madodo to ko ladiw no kamangay a ca ko, masolinga'ay ca ko ladiw, caay to ka raheng, makaleng takaraw ho ko no kamangay, mafana' cara misapaener, mafana' misatakaraw. So, macaday to ko rangiha', rahacong, macaday to. Mahaenay ko pihemek niyam o mato'asay tini a mapolong. 我们一直想办一个全母语的一个音乐会，然后我们就串联了我们海岸线的竹湖国小、长滨国中，因为我们都很爱唱阿美族的歌，我们让孩子知道，在歌唱中让他们认识自己、认识部落、认识自己的根，这样子。 随着族语逐渐流失成断层，令族人觉得燃起部落语言、音乐、文化传承的希望。原视新闻，法务了，花莲丰滨采访报道。